Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbai etinda, ba ta patua mangarangi angu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi ta diha na pulu na Miri, mala ta hamayang. Malangu pandou malangu nggau dou Miri Alla Ama ma maningu la awangu majangga. La rehi na yena Miri, ma monunggau mata arua. Kau puru urungu lima aru kama dangu na ngahu matuamu. Ka nda dumbuhangu ma nyaka la pitingu rongu na pulu peka lii panau. Mata arua ba ma katakuya, nggara ya na parongu ma la rehi yena, dangu ba ma katakuya pawili etima. Puru piaka arua Miri, ningga ma ka la pahawanjiru la pitingu rongu na pulu peka lii panau. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, na pulungu na padihanda la rehi na yena, welingu la mbuku Wasiat. Na pingina, Pawotu hailanguya i Miri Alla. Na pamanginjirunda, jiaduyaka la mata 18 na mawana: Na tau na mapapekawanya na lii papekangu wikina, jia hananya na tembi nduma wikina. Na nyuna, na tau na makehanya na tembi ndumana na mapalewaya, tau padeningu maya. Nda ningu a duna kaputinguna. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Soli Deo Gloria. Na bunjukuna ba jiaya na marihi pamangarangu ndumana i Miri Alla. Na hilu yena, ba hani manu mana lai nyuta. La hambeli na nuna, talangana ta kali halibiru manyai na mahamu, na pawuanda. Taka, nde ta pawua aya la huri hadanda. Na kehangu nduma wiki dangu na kajanggalu, jiaya na papalakunda. Na tamuna i Miri Alla jiaya na pawunda mamanu, taka na pabunjuku wana nyuna, na mangangaya ruku kehanya na nduma wiki. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. I Miri Yehu Karitu na panamunja rukuna nuna, ba na wangu pahalabikunja la hangga mapanguara Yahudi. Nyuda, da hangataruya rukuna na palakuna nyuna. Na pinguna i Miri Yehu Karitu da kamaratangu nda ba nyuda. Na dou i Miri Yehu, ba nda na kaputingu a. Nyuna, na wundaya na matanji. Kanadu, na papekanguna nyuna, ba na pawelingu lai Miri Ama na maparahanya. I Miri Yehu nda na tambungu a kuruna la hangga mapanguara Yahudi. Jia aya, da mapanguara ba da pangadanya i Miri Yehu. Hurukunanya wandi, wada. Ka himbu danya ka anda ka pametiya nyuna, wada. Nyuda, na pawawaha i Miri Yehu jiaka nggara ya na papalakuna. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Rukuna yena, ba malanga takaya na pawotuda nyuda ba nda jia aya i Miri. Jiaya na wikida nyuda maa. Nyuda ba da manganga danyaka na bunjukuna i Miri Alla. Angu langinggu, ambu mi wadunya na makaputi. Miri Yehu Karitu, ba na papekangu, na paitanguya na luri dangu la pajamanguya na tuturu dangu na tanji. I Miri Alla dalu na i Miri Yehu Karitu a na papabunjuku welingu mbu ndabana na papalakunda. Jiaka jia ma dutaka nyuta mapanguara, ka ta pawuaya badi hanggangu lai Miri Yehu Karitu. Nda jiaya hanggangu la nduma wikinda. Ya pakai kandia mapanguarata. Padaingu ma badi i Miri Yehu Karitu ba pabunjukuya welingu la mbu ndabana na palakunda. Amin. Mala ta hambayang. Hala manyaka Miri la pakatakuya hamatuna nggara ya na pawukumu la pulungu. Mata arua Miri, pau ndutun daki pera mau manu aru kama dangu na ngahu matuamu ilu pangu na lurima, ba ma paitaya hamatuna ba ma karudu kau. Na tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu ma karai kau. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna Miri Yehu Karitu. Puputu nuna na padihanda la rehi na yena. Ambu marumba du la pa-like, subscribe dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yena la angu mbuhanda mbu ndabadaka, tau na mapawai lai Miri dangu na marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta mariangga pandulangu la dalu ba ta bua baruya na puluna i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangulungu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.